जारत बाटी हो अम्मा। मने बताओ, इतना बूढ़ पुरनिया होइ गा बाटी, हाँ, तो हमसे सब्जी कटावत बाटी है। हाँ, अम्मा के बिना एक्को काम कर नाहीं सकती है। काहे, खाना वाना बनि गए? हाँ, बनि गा बा। आओ लइ लो, आओ लइ लो, बनि गा बाटे। ई देखो, कइसन बोली बोलत है ये, मरी जात है, उ छिन्न गाड़ो नहीं के, कैसे बोली बोलत है ये मोरे बेटवा का है। तो अम्मा, इनके आँखी से देखात नाहीं बाटे है कि तू सब्जी काटे जात बाटी, रोटी बनि गए है, हाँ? अरे जब ओकरे आँखी से नाई देखात है, तब तो तूसे पूछत बा, खाना बनि गए बा कि नाई है? मने बताओ, ई सुबेरे से तू अबहिन तक आलुए चुरावत बाटी, नाई चुरे बा तूसे। अरे अम्मा, काव होइ गा? काव हमरे आँखी से नाई देखात है, हैं? कुछ नाई, तू अपने काम से काम रखा करो। हाँ, खाना पियला आई गए बड़े भिनहिए, इन्हें खाना दिए, मरी जात है, धंसी जात बाटे, हाँ? बिना पूछे इनके उ नाई रहत है। अरे तो पूछ लें तो का होइ गए, हैं? अरे अगर जो हम मरि गए तो तू केसे पूछबो, आए? केसे तू पूछबो? का करे के ओसे पूछब हम, आए? का करे के ओसे पूछे जाबे? हमारी अम्मा हईं नाई, हमें टाइम टाइम से खाना देवा करिहैं खाए को। तुम मर जाओ तो हमें ओसे कौनो नाई बे। मतलब हम मर जाई तो तुहैं कौनो फर्क नहीं परत? कौनो फर्क तुहैं नहीं परत, हम मर जाई? अरे का फर्क पड़े बा, आए? हमार पैसा बची, हमार खर्चा बची। हाँ, रोज तू कहबू हमरे धोती नाई बा, हार नाई बा, झुमका नाई बा, चुरिया नाई बा, लिपस्टिक नाई बा, क्रीम नाई बा, फेयर लवली नाई बा, हई नाई बा, हऊ नाई बा। हाँ, जब मर जाबू तो हमार खर्चा तो बची। आपन मर जाबू, हमार खर्चा बची, आपन नीक से सुन्नर आपन बैंक में जमा करब, हाँ, नाहीं तो। और तू बाटी तो हमार रोज पैसा खर्च होत है, रोज जितना कमाई थे ओसे ढेर हमार खर्चा होत है। अच्छा, तो मेहरिया मर जाए तो ओसे तुहैं कौनो फर्क नहीं परत है, और जब बुढ़ाई जाबो तब, तब काव काम में देई? सबसे ज्यादा मेहरिया काम में देई। हम्मै तो पैसा काम देई। काहे, बुढ़ाई जाब, बीमार रहब हरदम, और बैंक में पैसा जमा करे रहब तो हमार अम्मा निकाल के लइहें, हमार नीक से दवाई करवाई दीहें, बस मेहरिया कौनो कामे ना आई बुढ़ापे। तू काहे टेंशन करत हऊ, आय? तू काहे टेंशन करत हऊ? हम अपने बेटवा दूसर बियाह करवाई देब। हाँ, बेटवा क दूसर बियाह करवाई देबू। अपने बेटवा क सकल देखे हो? अपने बेटवा क सकल देखे हो, कैस बाटे? केउ बियाह ना करी उनसे, बताई दीत है। हमही का जनी कैस रहन कि उनसे बियाह कर लिया ना, नाहीं तो बियाह उनसे केउ करे वाला नाहीं बा। पहिले उनका सकल देखो, तब बाद में दूसर बियाह करे सोचिउ तू। काहे? हमरे बेटवा के रूप में का होइ गवा बा? ओकरे मुँह में का होइ गवा बा? इहै रूप, इहै चेहरा देख के तो तोहार माई दादा तोहार बियाह हमरे बेटवा से किहे रहिन। तो उहे तो, उहे हमरे माई दादा के, हमार अकिल बरि गए रहा। हाँ, अकिल बरि गए रहा। जौन यस कुलेच्छनिया से बियाह कै लिहे ना हम, कुलेच्छनिया हवा से। हाँ, अकिल हमार बरि गए रहा। जब शादी तय होत रहा तो मिठवाए मिठवाए बोलत रहू सब जनी। हाँ, मिठवाए मिठवाए बोलत रहू। अब जब शादी होइ गा तब आपन रंग रूप सब जने देखावत हो। अच्छा चल, बकवास बंद करो, पहले चलो खाना बनाओ। नाहीं, हम खाना नहीं बनाई। पहले बताओ, जब हम मर जाई तो तू काव करबो? बहाय आइब, करब काव? कुछ नाई करब, बहाय आइब बस। तुहारो आँस नाई आई, रोइबो नाई तू? कौने बात पे रोई और कौने नाता हम रोई, आए? मतलब कि तू हमरे बिना जी लेबो? हम मर जाई तो तुहैं कौनो नाई बाटे? आउर का, जी तो लेबे करब, जी लियब हम। हाँ, तू सोचत बाटी कि तोहरे चक्कर में हमहूँ मर जाई, हाँ? बहुत बढ़िया, ये हमरे बेटवा के एकदम पीछे पड़ी गए हैं, ओका मारे प उतारू होइ गए बाटी है। अम्मा, बहुत ज्यादा ना हंसो अम्मा, एक काम तुहा बताई देत है, ठीक बा? अपने बेटवा के मुंह नाई देखे, सकल सूरत नाई देखे, चली बाटी दूसर बियाह करवावे। अच्छा अम्मा, जौन बात ये आज हम्मा बोलत है, यह बात जो बाबूजी तुहा कहते तो तुहा कैसा लागत? कैसा लागत? कैसा ना, वो हम्मा ई मेर कही ना सकते, इतना हम्मा महात है, वह हम्मा उ मेर कही ना सकते, ठीक बा? तोहरे खानी नाई है कि दिन भर मनई से बाजा करी, बाजा करी, बाजा करी। हाँ, कि मनई के मूड खराब कइ दे। तोहरे नियायी हम नाई है। तोहरे नियायी ना, मनई के मूड़े पे चढ़ी के हम नाई बैठी, जैसे तू हमरे बेटवा के मूड़े चढ़ के बैठी बाटे। हाँ, जौन मन कहा दे तौन करवावत हेव हमरे बेटवा से तू। अच्छा चलो, जल्दी से खाना बनाओ, हमें खेते जाए का। हम तुमसे आखिरी बार पूछत हई, हम मर जाबे तो का तू मर जाबो ना? मर जाबो ना? हमरे बिना तू नाही जी पइबो ना? एकर मतलब ना मेहरिया हमार एकदम पगलाई गए है। लागत है कि एकदम सही पगलाई गए बा। काहे हम मर जाब? हम मरे वाला नाई है। तुम मरी जाओ, हमें उससे मतलब नाई बा, ठीक बा? हम नाई मरब। कौने नाते हम मर जाई? मने तू मर जाओ तो तोहरे पीछे हमहू मर जाई, तोहरे चक्कर में हमहू मर जाई, आय? लेकिन हम मरब नाई। तू मर जाओ, तू हम बाहर आई बस। हे दुलहिन, सब्जी में डाले खातिर प्याज काट दी? बिना प्याज का सब्जी नीक नाई लागी, काट दी प्याज? हे दुलहिन, दुलहिन, हे दुलहिन। देखो तो, देखो कैसे मुन्न मार बैठी है, बोली नाई सकती है, इनके मुंह पे ताला लागि गया अब। मने बताओ, ये जौन बाटी ना, तनिको बात जो केउ कही दे तो मुंह बनाए बन चुका जैसे बैठी रही, बोली नाई सकती है। हे दुलहिन, दुलहिन, हे दुलहिन, हे दुलहिन, दुलहिन, अरे केहू डराते नाई है ना। देखो, कब से दुलहिन, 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 दुलहिन बुलाइत बा, लेकिन बोले नाई सकती। हे दुलहिन, दुलहिन, अरे बोले क होए बोल दो, नाई हम चली जाई यहाँ से। अम्मा हो, तू वहीं सब्जी धई दियो, हम काट लेब, बनाई लेब, चली जाओ तू यहाँ से। जाओ वहीं टांग पसारे सोवो तू, अब बन जाए तो खइ पिय लेउ बस। का बुरबुरात हो वहाँ? अरे तनका जोर से बोलो जौ ना, हमहू सुन लेई। अम्मा, हम का बुरबुराब अम्मा, हम तो कुछ नाई कहित बा। अब हमार बात को मनबे नाई करत, हमार बात को समझबे नाई करत, तो हम का केहू सोचब? आय? का बुरबुराब हमार? कुछ नाई। अरे उ लड़कवा हंसी हंसी में कह दिया था, तू तो और ओकर बात लेके बैठी बाटी हुआँ। नहीं तो पहले बताई दो, सब्जी में प्याज काट दी? सब्जी में डाले क प्याज काट दी, बताओ ई। अरे अब बोल दियो ना, बोलो, हम जाइत बा यहाँ से। हम तो सोचे रहे कि कामे में हाथ बटाई देब, हाली हाली खाना बन जाई अपन, लेकिन तनिका जो बात पूछ ले तो ये बोल नाई सकती, मुन्न मान बैठी है, मर जाए, फंस जाए, खरी पर आया। हाँ, नाई तउ, ऐसे कैसे हमार बात नाई मनिहैं, आय? इनसे तो हम आपन बात मनवाए क रहब, चाहे जैसे। हे, सुनो तो। का होई गया? आवत है। अरे, ऐसन कौन बात होई गया दादा कि ये यहाँ भागी चली आई? का होई गया? आज यहाँ काहे चली आई, आय? हम आवत रहन थोड़ी देर बाद घरे, का करे यहाँ चली आयु है? हाँ, बस जरूरी कुछ काम रहा, बस वही नाते चली आए ना। कौन काम रहा? हमसे कौन काम बाय तुहै, आय? बस ये पूछे आए है कि अगर जो हम मरी गए तो तू काव करबो? अरे जो अगर हम मरी गए नी तो तू मर जाबो ना हमरे साथे? मर जाबो ना तू हमरे साथे? ई पूछे तू आयु है? हाँ, हम ई पूछे आए ना। हे भगवान हो, एकदम हद है। हद है एकदम से। अरे तोहरे नाते हम काहे मर जाई, आय? कौने नाते हम मर जाई जो तू मर जाबू, आय? चुप्पे मार के घरे भाग जाओ, याक तुहै हम बताए दिथे, नाहीं मार उठा रखब तुहै हम। भाग जाओ घरे तू। अरे तो हम बस ये पूछे आए ना। अरे तो हम बताइ दिहन ना कि हम नाई मरब, जो तू मर जाबू तो हम नाई मरब बस। ए प्रभु, मारे भाई, एकदम से नरक कइ दिहे भाई, भूज उठा रहती भाई हम। ये हमार मनई ना, हमारी बात नाई माने वाला है। हमार मनई के देखो कैसे सोवत है, हाँ? हमार तो यहाँ ना हम सोए पाइत बाय सुख से, ना हम नीक से खाए पाइत बाय, ना हम नीक से जी पाइत बाय। हाँ, हमार कुल चीज हराम भय बा। और इन्हें देखो कैसे सोवत है। हे, सुनत हउ? सुनत हउ? हे, बोल दियो ना, ये भाई यहाँ से घोप दिया। हाँ, ये का करती हू? हाँ, अब तू बोलो, अब तू बोलो तो देखी कैसे बोलबो। अब बताओ तू, बताओ अब, अगर हम मरी गए तब तू मर जाबो ना? हाँ, सही में, अगर हम मरी गए तो तू मर जाबो ना? हाँ, तो इहे बात तू पहिले काहे कर रहा ना? मने बताओ, तू हम इतना परेशान के, इहे बात तू पहिले काहे कर रहा? तो तू हमसे शरमा, तो का नहीं, कान कौन हमसे शरम? हाँ, हाँ, सही में, तू मर गयो तो हम मर जाब। ठीक बा, ठीक बा, सोई जा मा छुना मुना, सोई जा, सोई जा। ठीक बा, अब हमहू जाई सोई जाई। ठीक बा, सोई जा मा छुना मुना। सुबेरे इहे बात सबके सामने कहो तू, याका तू हम बताई दी था।